امہِ برونٛہہ کہِ بہٕ کرٕ پنُن موضوع پیش، بہٕ چھَس تُہنٛدِس خدمتس منٛز 17 ربیع الاول، میلادِ سرکارِ کائنات، رحمتِ دو عالم، افتخارِ کبریا، جناب امیر المؤمنین سٕنٛدۍ برادر، جناب زہرا سٕنٛدۍ بابا تہٕ حسنینن ہٕنٛدۍ نانا، بیٚیہِ ییٚمہِ کائناتٕکۍ روحِ جسم، نورِ اول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛز مبارکباد پیش کران۔ آز چھِ آمٕژ زٕ مناسبت دِنہٕ، صادق نبی تہٕ صادق امام۔ یِمن دۄشوٕنی چھِ یِوان وننہٕ صادقین۔ أکۍ اوٚن پٔزۍ یور دیٖن تہٕ بیٚیۍ بچوو پٔزۍ یور دیٖن۔ پیغمبر صٲبٕنۍ ولادت چھنہٕ تِہنٛز پیدٲیش کینٛہہ، بلکہِ تِم آیہِ واریاہ برونٛہہ خلق کرنہٕ۔ تِم چھِ پانے فرماوان، "کنت نبیا وآدم بین الماء والطین"، یعنی وُنہِ اوس آدم میٚژِ تہٕ آبس منٛزٕے، بہٕ آس تمہِ ساتہٕ خلق کرنہٕ۔ یعنی بہٕ اوسُس نہٕ تمہِ ساتہٕ خلق آمُت کرنہٕ کینٛہہ، بلکہِ بہٕ اوسُس تمہِ ساتہٕ تہِ نبی۔ رسول خدا چھُنہٕ نبی اعلانِ رسالت پتہٕ بنان، بلکہِ وُنہِ اوس آدم، آدم تہِ بننے، تمہِ ساتہٕ تہِ اوس رسول خدا بنیومُت۔ عزیزانِ گرامی، ییٚمہِ وِزِ ظٲہری ولادت سپٕز رسول خدایس، تمہِ برونٛہہ سوٗزۍ پانٛژھ ہستی اللہ تعالیٰ ہن تٔمۍ سٕنٛزِ حفاظت خٲطرٕ۔ تِمو منٛز چھُ گۄڈٕنیُک حضرت عبدالمطلب، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛدۍ بٔڈۍ بب۔ دوٚیِم شخص اوس حضرت ابو طالب، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛز پیٚتٕر۔ ترٛیٚیِم ہستی اوس حضرت حمزہ، یِم تہِ ٲسۍ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس پیٚتٕر۔ ژوٗرِم ہستی ٲس حضرت آمنہ، تُہنٛز والدہ تہِ بیٚیہِ تُہنٛز حفاظت کرن واجِنۍ تہِ۔ پٲنٛژِم ہستی ٲس پانے حضرت فاطمہ بنتِ اسد، یعنی حضرت علی علیہ السلام سٕنٛز مادرِ گرامی۔ پانٛژن ہستین آیہِ ذِمہٕ دٲری دِنہٕ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛز۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھِ اَسہِ خٲطرٕ اکھ رول ماڈل۔ رول ماڈل یعنی اُسوہ حسنہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛز زندگی چھِ تعلیماتو سۭتۍ بٔرِتھ۔ ہر اکھ پہلو چھِ سانہِ زندگی خٲطرٕ اکھ درس دِوان۔ اَسہِ سارنٕے پَزِ سیرت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پَرٕنۍ، بیٚیہِ تَمہِ انداز زندگی گُزارٕنۍ زِ ییٚمہِ ساتہٕ سون امام زمان ظہور کَرِ، سُہ صدا گژھو أسۍ بوزٕنۍ تہٕ تَتھ صداہَس پٮ۪ٹھ گژھِ اَسہِ لبیک کَرٕنۍ۔ ہاں عزیزان، یہِ چھُ اَسہِ خٲطرٕ تھوڑا مُشکِل، تِکیٛازِ پیغمبر تہٕ ائمہَن ہٕنٛز زندگی چھِ آسان صرف تہٕ صرف خۄداے سٕنٛدِ خٲطرٕ۔ تِم ٲسۍ خۄداے سٕنٛزِ رضا منٛز رضامند روزان۔ مگر اَسہِ خٲطرٕ چھُ تھوڑا مُشکِل، کیٛازِ کہِ اَسہِ چھَنہٕ حقیٖقی صبر سمجھمُت کینٛہہ۔ اَسہِ چھِنہٕ حقیٖقی زندگی ہُنٛد ہدف سمجھمُت کینٛہہ۔ اللهم صل على محمد وآل محمد. اَسہِ چھُنہٕ حقیٖقی صبر سمجھمُت کینٛہہ۔ اَسہِ چھُنہٕ زندگی ہُنٛد حقیٖقی ہدف سمجھمُت کینٛہہ۔ عزیزان، وٕنکیٚنَس چھُ اکھ ماڈرن دور چلان۔ یہِ چھُ سُہ دور یتھ منٛز أکِس لڑکس کیُتھ اکھ ریشہِ خط تھاوُن چھُ اکھ مسلہٕ۔ یہِ چھُ سُہ دور یتھ منٛز أکِس کورِ اکھ حجاب لاگُن چھُ اکھ مسلہٕ۔ یہِ چھُ سُہ دور یتھ منٛز اکھ فلو چھُ پکان، یتھ منٛز أکِس لڑکس اکھ لڑکی نہٕ آسٕنۍ چھِ اکھ مسلہٕ۔ دیٖنس پٮ۪ٹھ پکُن چھُ اکھ مسلہٕ، مگر یُس اتھ فلووس تہِ اگینسٹ گژھِ، پنٕنۍ ویلیو، نبی کریم سٕنٛدۍ، ائمہ اطہار سٕنٛدۍ تعلیمات مٔشراوِ نہٕ، واللہ چھُ سُہ انسان کامیاب، مگر یُس اتھ فلووس اگینسٹ گژھِ۔ سۄے کوٗر چھِ کامیاب، ییٚمِس خٲطرٕ دُشمنانِ اسلامن سۄ سٲزِش چھِ تیار کٔرمٕژ، یعنی فیمنزم، یہِ چھُ مائی لائف مائی رولز جیسے سلوگن کِس ناوس پٮ۪ٹھ أمۍ سٕنٛدِ کلہٕ پٮ۪ٹھ وارٕ وارٕ چادر تھوٚد تُلان۔ یہِ چھِ جاب، یہِ چھِ انڈیپینڈنٹ کِس ناوس پٮ۪ٹھ تِتھ کٔنۍ گرٕ منٛز نیران۔ واللہ أمۍ سُنٛد اَمے کردار سۭتۍ چھُ دُشمنانِ اسلام کامیاب گژھان۔ اے میانیو بیٚنیو، یہِ چھِ گۄڈٕ میانہِ خٲطرٕ نصیحت، پتہٕ تۄہہِ خٲطرٕ باعثِ تذکر۔ کیٛاہ امام خمینی چھُنہ فرماوان، سٲنۍ دُشمن چھِ سانیو مُجاہدو کھۄتہٕ زیادٕ سانٮ۪ن ماجن تہٕ بیٚنٮ۪ن ہٕنٛزِ چادرِ کھوژان؟ أکِس کورِ پیغمبر اللهم صل على محمد وآل محمد. اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھِ فرماوان زِ پوٗرٕ عالمیٖن منٛز چھِ ژور خاتوٗن بہتریٖن خاتوٗن۔ تِمو منٛز چھِ گۄڈٕنِچ حضرت آسیہ، حضرت مریم، حضرت خدیجہ تہٕ پانہٕ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا۔ اللهم صل على محمد وآل محمد. یہِ چھُ ضروٗری یِمن ژورن ہُنٛد کِردار سانہِ زِندگی ہٕنٛدِس ہر أکِس پہلوَس منٛز آسُن۔ نہ صرف مسجد منٛز، نہ صرف امام بارگس منٛز، ییٚتہِ بوزو، ییٚتہِ روزو پردٕ کٔرِتھ تہٕ فنکشن، جاب، یونیورسٹی، یِمن جاین گژھو تمہِ حساب زِ امہِ وِزِ کرو أسۍ امہِ اسلامٕچ بُک بنٛد۔ پتہٕ چھِ أسۍ ونان مولانا، اسلام چھُ الگ، فنکشن چھِ الگ، یونیورسٹی چھِ الگ، دیٖن چھُ الگ، سکوٗل چھُ الگ، دیٖن چھُ الگ۔ أسۍ اگر یہِ چھِ ونان، سکوٗل چھِ الگ، یونیورسٹی چھِ الگ، دیٖن چھِ الگ، تیٚلہِ چھُ واللہ اَسہِ یہِ دیٖن غلط روٚٹمُت۔ سون دیٖن چھُ سُہ دیٖن یُس أکِس اِنسانَس واشروٗم گژھنٕکۍ طور طریٖقہٕ تہِ چھُ ہیٚچھناوان۔ سون دیٖن چھُ سُہ دیٖن یُس أکِس اِنسانَس مسجد منٛز دٲخِل گژھنٕکۍ طریٖقہٕ چھُ ہیٚچھناوان۔ کیٛاہ اَتھ دیٖنَس چھَنا پَتہ کہِ أمۍ سُنٛد کاروبار کِتھ کٔنۍ چَلہِ، أمۍ سُنٛد بِزنِس کِتھ کٔنۍ چَلہِ، اَکھ کوٗر کِتھ کٔنۍ نیرِ گَرٕ منٛز؟ کیٛاہ سُہ دیٖن چھُنا أمِس ماجہِ بیٚنہِ ہیٚچھناوان زِ کِتھ کٔنۍ چھُ اَتھ معاشرَس منٛز پَکُن یُس معاشرٕ وٕنکیٚس ماڈٲرٕن چھُ بنیومُت؟ کِتھ کٔنۍ کرو أسۍ اَتھ معاشرَس منٛز زندگی بسر یُس وٕنکیٚس ماڈٲرٕن چھُ بنیومُت؟ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا سٕنٛز زندگی پٮ۪ٹھ کرو نظر۔ ہر اکھ پہلوٗ اوس حدوٗدِ الہی اندر۔ پیغمبر صٲبنہِ وفات پتہٕ ییٚلہِ خطبہٕ دِنہِ ٲس گژھان، سُہ تہِ اوس حدوٗدِ الہی اندر۔ گرس منٛز أکِس نابیناہس یِنہٕ وِزِ تہِ پردُک خیال تھاوان، مگر ییٚلہِ سون گرِ کانٛہہ نامحرم چھُ یِوان، یُس ماشاءاللہ وٕچھِتھ تہِ چھِ ہٮ۪کان، أسۍ چھِنہٕ تَمہِ ساتہٕ تہِ پردُک خیال تھاوان۔ تَمہِ برونٛٹھ آسان أسۍ تِتھ کٔنۍ پننِس شوہر، مٲلِس ماجہِ تِتھ کٔنۍ آسان تِمن سۭتۍ گفتگوٗ کران، اللہ تعالیٰ دِیِن نجات۔ مگر أمِس نامحرمس سۭتۍ تٔمِس شیٖریٖن انداز سۭتۍ کتھ کران، اللہ اکبر۔ کیٛاہ أمِس ماجہِ بیٚنہِ چھُنا یہِ اسلام تہٕ قرآن ونان زِ ییٚلہِ ژٕ نامحرمس سۭتۍ ہم کلام گژھکھ تہٕ پننِس کلامس منٛز تھاو سختی، پننِس کلامس منٛز مہ تھاو نرمی؟ امہِ ساتہٕ چھِ أسۍ قرآنٕچ تعلیٖم مٔشراوان۔ جناب خدیجہ سٕنٛز زندگی کۭژاہ مُشکِل بنٲوٕکھ پیغمبر صٲبس سۭتۍ نکاح کرنہٕ پتہٕ۔ شعبِ ابوٗ طالبس منٛز ییٚلہِ ترٛٮ۪ن ؤرین بایکاٹ آو کرنہٕ، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تہٕ حضرت خدیجہس سۭتۍ۔ تٔمِس خدیجہس تہِ آو بایکاٹ کرنہٕ، یۄس تمہِ وقتٕچ ساروی کھۄتہٕ مالدار زٔنۍ ٲس۔ مگر تِمن حالاتن منٛز تہِ روٗز حضرت خدیجہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس سۭتۍ۔ صبر کوٚر حضرت خدیجہ کبریٰ سلام اللہ علیہا۔ اَز اگر سٲنِس گرس منٛز فاینانشلی، سٲنِس گرس منٛز حالات چھِ خراب گژھان، أسۍ چھِنہٕ پننِس گرٕ وٲلۍ سُنٛد ساتھ دِوان کینٛہہ، بلکہِ أسۍ چھِ سُہ رویہ اختیار کران یُس نہٕ جناب خدیجہ سٕنٛز سیٖرت منٛز چھِ یِوان لبنہٕ۔ سُہ کِردار، سُہ رویہ تیُتھ آسان، جناب خدیجہ سُنٛد اوس نہٕ سُہ رویہ کینٛہہ۔ مُشکِل وقتس منٛز تہِ پننِس رسول سٕنٛد ساتھ ٲس نہٕ سۄ ترٛاوان۔ سانٮ۪ن ذہنن منٛز، سانٮ۪ن زندگین منٛز گٔژھ سیٖرتِ جناب خدیجہ تہٕ سیٖرتِ جناب زہرا آسٕنۍ۔ وٕنکیٚن کِس وقتس منٛز چھِ ساروی کھۄتہٕ ذِمہٕ دٲری أکِس ماجہِ ہٕنٛز۔ أمۍ سٕنٛدِ سۭتۍ ہیٚکہِ اَتھ گرس منٛز قاسم سلیمانی، ابراہیم ہادی تہٕ ڈاکٹر مصطفیٰ چمران پرورش لبِتھ۔ بہٕ چھَس سارنٕے ماجن، بیٚنٮ۪ن تہٕ جوانن گُزٲرِش کران، پنٕنۍ دٮ۪ماغ مہٕ کٔرِو دُشمنانِ اسلامن حوالہٕ، پنٕنۍ ذہن تھٲیِو بیدار۔ قرآن چٮ۪ن تعلیٖماتن تہٕ پیغمبر صٲب، ائمہ اطہار سٕنٛدٮ۪ن تعلیٖماتن کُن کٔرِو رجوٗع تہٕ تعلیٖماتن کُن کٔرِو رجوٗع۔ یہِ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛز تعلیٖمات کٔرِو پرٛٮ۪کٹِکلی، دِیِو انجام تہٕ انشاءاللہ سٲری گژھو کامیاب تہٕ کامران۔